ሰኒ ምዩያም ወሰኒ ጻብሓም ሐይሳም ወሐይሳት መተንሴትና፣ ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅ ፋግዖት እግል አንብት አኽባር ለሰዓት እቀርብ እግልኩም። መጅልስ እቅሊም ዐንሰበ፣ 22ይ ርቱብ እጅትምዑ እት ዮም 16 ጀንዋሪ እት መዲነት ከረን ሰርገላ። ሰክሬቴር መጅልስ ኡስታዝ ስሌማን መሐመድ ኑር እተ አስመዐ ከሊመት፣ እተ ሐልፈ ስኒን ከምሰል ወጠን ወሸዐብ ለሳድፌነ መታክል ክቡድ፣ ፈድል ስሙድ ወመዳፈዐት ሸዐብ ሕኩመት ኤርትርያ እንዴ ተዐዴናሁ፣ እት ሰአየት ለትሀይብ መርሐለት እተ ባይአም ከምሰል ህሌና እት ሸርሕ፣ እት ዐማር ወመትቀዳም እግል ንሄርር መትነዛም ትሩድ ምህም ከምቱ ሸርሐ። እተ ናይ ሐቲ አምዕል እጅትማዕ፣ ሽኡን ማልየት ወእዳረት፣ በራምጅ ዐማር ሐርስ፣ ሕፍዘት አርዛቅ ጠቢዐት፣ ወራታት ተዋብ ዐሳታት እት ማይ ጥዑም ወሄራሩ፣ ከደማት እጅትማዕየት፣ ዐማር ብና፣ ከምሰልሁማ ወራታት ርያደት በኸስስ ተቃሪር ትቀደማ ወንቃሽ ገአ እቱ። ሙሽተረከት እብ ተረቶም፣ ማይ ሲቶ እት አስማጥ ሐመልማሎ ወሐጋት መትሐሳ እግል ልትሀይቦ፣ ዐቅቢት ወራቅቦት ዕጨይ እግል ልተረድ፣ እንዴ አንበታ ለኢተመ ወራታት ብና መዳርስ እግል ልትሻፈግ ለልብል አራእ ቀደመው። መጅልስ ደንጎባ በራምጅ ሽትል ፋይሕ እግል ልትሸቀሉም፣ እት ሐርስ እግል ረሸዶት መዳሊት ካፊ እግል ልግባእ፣ ሸዐብ ለወዲ ፊራሮ ዐማር ዝያድ እግል ልተላሌ፣ ዶር ዋልዴን እት በርናምጅ ደሪስ ወአድረሶት እግል ልተረድ፣ በራምጅ ዓዳት ወርያደት እግል ለአደቅብ ወብዕድ ፊናታት ቀደማ። ደዓም እት ክለ ለዓድ 29 ከዛን ከምሰል ሸቃ ውዛረት ሐርስ እት ዮም 16 ወ17 ጀንዋሪ እት አስመረ እተ ሰርገለቱ ናይ ሖል ጌማም እጅትማዕ እቱ ሸርሐት። እተ ትቀደማ ተቅሪር፣ እተይ እክል እት እቅሊም ምግብ ምስል ናይ ደዓም ልትርኤ እት ህላ፣ እብ 11 ምን ምእት፣ አዝርአት ዜት እብ ክል 21 ምን ምእት፣ መዓር ህዬ እብ 45 ምን ምእት ዐቦ ሰጅል እት ህላ፣ እብ መጆቡ እት ሐሊብ እብ 3 ምን ምእት ከምሰል ነቅሳም፣ ለሰበብ ህዬ ሕዲነ ነብረ ንዋይ ከምቱ ተሐበራ። ደዓም እብ አወል ዝላም ቅዝር ሐቲ 4 ሚልዮን ኩንታል እክል ከምሰል ትረከበ ለሐበራ ተቅሪር ፈርዕ ውዛረት ሐርስ እቅሊም ጋሽ በርካ፣ እሊ ምስል ናይ ደዓም እት ልትርኤ እብ ዕጹፍ ከምሰል ዜዳም፣ እት ሐምለ ላኪን ከምሰል ነቅሰ ወደሐ። እት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ህዬ ዝያድ 3 ሚልዮን ልትር ሐሊብ ልትረከብ እት ህላ፣ እተይ መዓር እብ 15 ምን ምእት ከምሰል ዜዳ፣ እት ወርሕ ኖቨምበር ለትርአ ክልኤ ጅንስ አንበጣ፣ እብ ጅህድ ሕበር ናይ ኩሎም አጅህዘት ወቅዋት ድፋዕ ለመደረት እት ዘርእ እንዴ ኢትጀሬ እት መራቀበት ከምሰል ወዐለት ሸርሐ። መሽተረከት እተ ትቀደማ ተቅሪር እተ ወደው ህድግም፣ መትነፍዖት ድድ ባልዒን፣ ተዋብ ንህብ ወእተይ መዓር ተእሲር እበ ኢትወዴ ገበይ እግል ልግባእ፣ መጋድዕ መቅደረት በሸር ሕሉል እግል ልትባሰር ለልብል ወብዕድ አራእ ቀደመው። ወዚር ሐርስ አሰይድ አርፋይኔ በርሄ እት ካቲማ እተ አስመዐ ከሊመት፣ ለትመቃርሐም በርናምጅ ሐርስ ዓይለት ዲመ እግል ልሸቀው ለትፋቀድ፣ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ናይ አውለውያት አውለውየት እግል ልግባእ ከምሰል ወጅቡ አፍሀማ። ጠወሮት ዘርእ ወጂብ በኸስስ ህዬ፣ ወዚር ሐርስ ብሑሳት ለገብእ እቶም ዘርእ ወጂብ እት ሐረስቶት እንዴ ትወዘዐው እተይ ለአበርክቶ ከምሰል ህለው እት ሸርሕ፣ እት ሰነት 2020 ለናይ ብሑስ ወራታት ዝያድ ከምሰል ልትከደም እቱ ሐበራ። መሕበር ሐካይም ኤሪትርያም ናይ 25 ሰነት ወዐላሁ እት ዮም 15 ጀንዋሪ እት ሆቴል አስመረ ፓላስ ሰርገላ። እትላ ዝያድ 200 ሰብ መቅደረት ወሰብ ሽርከት ለሻረከው እቱ ወዐላም፣ እግል ዐድና ወመንጠቀትና እት ለገንሕ ድራሰት ለገብአት ዲቡ ሕማማት ወእብ ሰበቱ ለልትአመር ሐቃይቅ ሸርሕ ተህየባ። ርኢስ መሕበር ሐካይም ኤሪትርያ ፕሮፌሰር ነጋሲ ለአኬ እተ ለአስመዐ ከሊመት፣ ለመሕበር እት እሊ ናይ 25 ሰነት ዕምሩ እብ ሰበት ለእግሉ አግዳ ነሻጣት ናይ ዓም ሸርሕ ሐቆለ ሀባ፣ መቅደረት አንፋሩ እግል ወቀሎት እት ዲበ ገአ መቅደረት ሕክምና ወቴክኖሎጂ ሕክምና ለአተርከዘ ምህሮ ረተቦት ምን ለምህም ነሻጣቱ ከምቱ እንዴ ዘክራ፣ ተጥዊር ተዕሊም ሰበት ልተንከብ፣ ኤሪትርዪን ሐካይም እብ ደረጀት ድራሰቶም ወመቅደረቶም እግል ልተረዶ እግል ልጅሀዶ ትፋና። ካትብ መሕበር ሐካይም ኤሪትርያ ዶክተር መሐሙድ መሐመድ እግል ኤሪነ እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ለአግደ ሀደፍ መሕበር ሐብሬ ወምህሮ ሓለፎት ወመቅደረት ሕክምና ምስል አውካድ ዲብ ልትቀያየር ወልትጠወር ሰበት ገይስ፣ ተጃርብ እግል መትባዳል መጃል ፈትሐት ከምቱ አፍሀማ። እትለ ናይ ሐቴ ዮም ወዐላም፣ አረር በርሃም ዲብ ሞት ለበጽሕ ሕማም ልብ እብ ቴክኖሎጂ አላት ወመርመራ ዓሶ፣ መጫረይ ማይ ወመትነፍዖቱም ለትፈናተው ጀራሲም እብ ሐቲ ዶል ለፈንቴ አላት፣ ተጥዊር ሕክምና አደንዘዞት፣ ሕማም ፊስቱላ፣ ከምሰልሁማ እት ሕማም ከርፈስ እት ኤሪትርያም ለገአት ድራሰት ሸርሕ ተሀየባ። እት ሰነት 1994 ለተአሰሰ መሕበር ሐካይም ኤሪትርያም ዝያድ 180 አንፋር ቦም። እዳረት ሙዲርየት ባሬንቱ እት ዮም 16 ጀንዋሪ እተ ወዴቱ ጌማም ዶር መዓያም እት ፈዓልየት ላም ናይለ ተሰተተ በራምጅ ዐማር እብ ዓመት፣ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ህዬ ፍንቱይ ሐመደት። ሙዲር ሙዲርየት ባሬንቱ አሰይድ አውሬልዮ ጃኮሚኖ እተ ቀደመዩ ተቅሪር፣ እት ሰነት 2019 እብ ዛይደት መሻረከት ሸዐብ ወሰብ ሽርከት እት ብነ ከዛናት፣ አሽራም፣ ዐወሊ፣ አሳናይ ጽርግያ ወብዕድ ብንየት ትሕትየት፣ አድመኖት ነዳፈት ድዋር፣ ስዳይት ግዱዓም ወብዕድ በራምጅ ከምሰል ሰርገላ እት ሸርሕ፣ ሸዐብ፣ ዴሽ፣ ሸቃለ ሕኩመት ወደረሰ ስርጉል ፊራሮ እት እተይ አካል ከምሰል አርአው ሸርሐ። በራምጅ ሰነት 2020 በኸስስ ህዬ፣ ሽቅየት ከዛናት ሐዲስ፣ ሰርገሎት ሕርያን መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ፣ ከምሰልሁማ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ምን አግደ በራምጅ ከምቶም አከደ። እተ ሙናሰበት እዳረት ደዋይሕ ሰላም እብ ሽትል፣ እዳረት ደዋይሕ ፍትሒ እብ ሽቅየት መጎጎ አድሐነት፣ እዳረት ደዋይሕ ፎዴ ህዬ እብ አሳሶት ቀትራ እብ ደረጀት እቅሊም መሰል ሰንያት እንዴ ተበህለያም ሸሃዳት ከበተያ። መተንሴትናም አኽባር ዲብ ለታም ህላ፣ ዘሄ ምስል ለጽበጥ በርናምጅ ፋግዖት፣ ጸብሐት ኬር ወበርከት።